Aoa easti zborlu ti chirolu cãndu Nastasi eara tu njati shi fu pitricut Sãrunã la sculia di cãlugãri ti 3 meshi. La receptsia a hotelului, iu neasi s-anichiseascã unã udai, u vidzu Elistera shi cãdzurã tu unã vreari zurleascã. Tu aestu audioclip ghivãsescu dit capitolu 29, iu spuni cã Elistera neasi la el tu udai shi, dupu unã noapti di vreari, nãsã fudzi acasã, ama dapoia Nastasi sh-adusi aminti cã easti preftu. Anda fudzi, Nastasi duchea unã angricari tu inimã, tu suflit, tu oasi, ca un dor tsi doari, tsi canda lu disica, tish canda Elistera arupsi cumãts dit el shi lu alãsã mash giumitati nsãndzinat. Neasi troarã tu banji shi s-lighi apa pisti nãs. Duchea cã eara ninga apres, u featsi apa dip aratsi, ta s-astingã foclu tsi lj-ardea cufuma. Niheamã cãti niheamã, minduerli acãtsarã s-lji si toarnã. Ducherli atseali agri s-trapsirã tu udãili a lor. Amarea atsea di vreari s-arãhãtãpsi shi oclji acãtsarã s-lu veadã atsel Nastas nviscut tu stranji di preftu. Lo pishtamalu shi lu ashtearsi truplu cu ayunii, tish canda vrea s-li ashteargã tuti bãsherli ali Elisteri, tsi lu avea chindisitã cu soi di soi di dultsenj. Ama eara multu amãnat. Bãsherli a ljei siminarã sum cheali simitsã di vreari shi eali acãtsarã rãdãtsinj, tsi s-teasirã shi lu aplucusirã di cap pãnã di cicioari. Duchea cum atseali rãdãtsinj s-hãrea di sãndzili a lui shi cu pit vini ãlj cura arãuri di vreari. Tu loc di sãndzi, inima s-hãrea shi nãsã cu vreari. Pi di alantã parti, mintea shi minduerli ãlj zurusirã shi si lighea pisti nãs cu pii di zboarã tsi lj-u anãpãdirã sinea shi lj-u agudea ca tsiva shcãmbi greali. Eara tish canda inima shi mintea intrarã tu polim greu, shi tut aestu polim s-dizvãrtea tu plãtãrli a lui shi lji li angrica pãnã la niputeari. S-teasi tu cãrvati shi s-duchea lãndzit. S-duchea ca vãr mort, tsi mash Elistera putea s-lu ngheadzã. Mash Dumnidzã poati s-ti ascapã, ãlj shushurã unã mindueari la ureclji. Nu durnji tutã noaptea, ma cljidea ocljilj, li avdza adiljerli, uhtãrli shi zboarãli a ljei dultsi, tsi ninga nu lj-avea fudzitã dit ureclji. Tu nãri u duchea njurizma a perlui a ljei arus, shi truplu a lui ninga u duchea tramuru shi cãldura ali Elisteri. Ma dishcljidea ocljilj, u videa Elistera cum lu mutreashti di tuti cohiurli ali udai. Pi divani s-videa mash ocljilj a ljei njirli ca amarea atsea di vreari. Atseali dauã perdz di la fridã, canda eara buclili a ljei tsi lj-u anvilea cheptu. Niscãnti mindueri acãtsarã s-lji cãntã tu ureclji ca vãr cor bizantin. Toarnã-ti, toarnã-ti, frate, la sutana a ta, bana a ta i datã a Hristolui shi Stãmãria. Sprigiurash pi crutsi, a Dumnidzãlui s-lji ti dai. Nu ari altã banã shi ni altã cali tini ca s-lji ai. Nastasi s-astãlje. Cãdzu tu dzinuclji shi di cãti ori featsi cãrutsea, di ahãti ori lji dzãsi: „Ljartã, Dumnidzale!” Dapoaia si sculã, li adunã tuti lucrili shi ninti s-easã dit udai, lo un muliv shi ngrãpsi ndauã zboarã ti Elistera. Nu avui oarã s-spun cai hiu mini. Mini lj-u ded di multu bana al Dumnidzã. Hiu cãlugãr. Tini mi mãyipsish shi tora nj-intrash tu inimã, tu sãndzi, tu oasi. Roagã-ti ti mini, ta s-mi fac ghini, cã suflitlu nji si lãndidzã di tini, shi tini va s-hii vruta mea pãnã s-mor. Ljartã-mi. U ndãplusi cartea, u bãgã tu un plic njic tsi avea pi nãs adresa hotelului, u avdapsi shi numa ali Elisteri, shi dipunã la receptsii, pãlti hãrgiurli ti udai shi pliclu lu alãsã ti Elistera. Anda ishi nafoarã dit hotel cu mintea shi oclji mintits, Elistera lji ishi ncali. Lji s-arucã la cheptu shi canda nu vrea s-dizlicheascã. Nu putui s-dorm tutã noaptea, dzãsi nãsã. Yineam la tini ninti s-acats lucru. Nastasi dizlichi di nãsã cu zori. Lipseashti s-fug, s-fug, vruta mea, dzãsi el, anda oclji lji si umplurã di lãcri. Agãrsha-mi. Cãtse, cãtse, pãrnji nãsã s-plãngã, cãtse? Ti voi ahãt multu, shtiu cã shi tini mi vrei, cãtse? Mirã blãstimatã, vru s-dzãcã nãs, ma zboarãli nu lji ishirã din gurã.